Kemudian yang utang yang keempat ya tentu untuk mengembalikan anak berumah tanggo no. Jadi sesuai dengan tingkatan umur, yang pertamo umur dewasa, yang kemudian kemampuan, keno gereno, kesehatan badan no, barangkali kemampuan fisik dan mental segala macam no memungkinkan, dikembalikan mo yo berumah tanggo no, artino dipekawin. Jadi dipekawin no pi tentu yang usaho di tetap mamono kano. Jadi mamono yang artino yang mecerok ni ngon mak bapak no, kune kasih pulan di, ngo lot kah atau nalot, abang nalot, bedapah kah talu no kiro-kiro. Jadi di mamono urusan. Nah, sehingga seandai no dari kegiatan-kegiatan yang kito maksud nubi pemamuan di ni ngo lot ncarikon, di mo ya, barangkali tah yo secara pribadi, meni sendah ngo yo pribadi mungkin ncari. Cuman yo tadi meri laporan kepado orang tuo no atau kepado kak metuo lain no yang barangkali yo nalot sungkan untuk menceritokan, keno gereno, hal no di kepado jemo tertentu di. Jadi yang kak idi mo yang lapor ke orang tuo no sampai soh kepado mamono. Nah, jadi proses berkeluarga di mende secaro resam, secaro adat meni keledih, di biaso no di untuk pertamo kali dikatokan waridi risik di tepian. Nah, risik tepian di artino waktu ridi, waktu keledih, kak ridi di tepi lai melang. Nah, biaso no di tepian anak beru tang jahi. Tepian anak laki tang nyulu. Jadi kiro-kiro sabi-sabi ulak, entah sabi-sabi keridi. Jadi mo kiro-kiro poli ningkuseh poli pakat mo atau nyelongi. Oh, di anak mak ngah pulan, di anak mak di pulan, di anak yuk pulan. Di kiro-kiro yo mulai mesebetohan nyelongi jemono baik si anak beru maupun si anak laki. Jadi digerekan mo risik tepian. Setelah risik tepian, masing-masing mungkin secara pribadi ngo keno di ati, si anak laki barangkali ngo keno ati ngon si pulan atau si anak beru ngo bagidi. Jadi dari risik di tepian no saling basi, biaso no yang paling agresif di anak laki. Maka anak laki mo meritahu kepada, mende kita di keluarga biasa no kita beritahu ke di bo muan to atau bo impe to. Supayo kito mencurahkon ati to di nalot sungkan. Di cerokkon mo bo impe to atau bo muan to yang kiro-kiro ungkapan ati to di nalot kito melu ngeruekon. Kemudian impe to no atau muan to no mo yang ngesohkon bo mak bapak to yang bo pemamuan. Jadi sehingga dari mamono medalan gat. Medalan nyumpui mo bo pemamuan ni anak beru. Aino bantong di teruh dikatoko mo kusik halaman suang gereno. Waktu nubi risik di tepian, aino ngo kusik di halaman antara mamu ngon mamu. Mbaku lot dengan ngudu. Sado kalak beberiku, bampi lot pengidahku beberi manu, ngo kune. Ada kiro-kiro. Jadi si mamu anak beru no pi metano bo si anak beru di, kune kiro-kiro, dak mi di anak ni, bagidi mo kiro-kiro nyerok nyeritokan. Sementaro secaro lebih dulu kak ino kan mungkin saling kenalan. Ino artino ngikut, anu no, ngikut rintisan, ngikut rintisan si anak. Di meni ngo yo lot anu no, ngo lot yo sabi-sabi yo. Tapi meni nalot ni waridi secara tradisional kelok nyelongi, keno gereno, waktu si anak di ngo kiro-kiro ngo harok untuk merumah tanggo, di biaso merugak santuk take, nyantuk take pintu. Bagidi santuk, mantas aku rupo no ngo mak, mbelun aku rupo no ngo mak. Jadi mak no ngo maklum ni. Artino yo ngo dewasa, ngatuko diri no ngo dewasa. Nah, kemudian untuk nyelongi bedapah ati no di, ini diselongi dari songkok no. Tradisi anu kelok di, maksud no zaman kelok di. Yang sendah nak nangih, di ngo tading. Selongi songkok no, kareno kito waridi, zaman waridi mesongkok atau mebulang, selongi lengi ni bulang bedapah. Meni lengi ni songkok be kemuhun, idi berarti ba anak yuk no lot arok no. Yang diagak no di anak yuk no. Meni lengi be kemirang, berarti di anak mak di no. Nah, jadi artino mak apak no di nyelongi di bedapah. Anggo pi santuk kono dirino di, tinggal anggo, "Oh, mbelun aku rupo no mak, oh, mantas aku rupo no." Mak no ngerti gak di. Selongi songkok no gak bedapah. Oh, bo kemuhun, berarti anak ayuk no arok no. Berarti, baru mo di karo-karo mi gak di, anak ayuk no yang apa, diberitahu mo bo impe no ni, bo muan no ni, cubo kam tanui bo sepulan di. Perasaanku nggo lot anu harok nom keluarga menurut tandu-tandu yang cidah keno baku, cubo kam tanui, tei pi kam tanui bano. Jadi ditanui mo kedah bano, diceritokon no mo. Ai nok seandai no si anak di nalot dengo lot iyo hubungan pribadi no. Di, dicarikon oleh si pemamuan. Tapi mende bagi sendah kito nggo kian kadang-kadang, oh, tah di sekulun, tah nggo lot ikatan hubungan sabi-sabi kuliah. Arti kito tading narino, waktu istilah tapi nggo napak perjak nari nggo bedapah talun perjak no di teh kiro-kiro. Nah, di pemamuan yang lakukan, tu kito kembali kepada Nabi, idi mo dikatokon kusik halaman di. Jadi antaro mamo nyumpokon mamo. Andai kato di pemamuan no nggo klop cerito no di waktu tedeh tingo, cubo aku tanui baku pi. Mene nggo tuhu, bandu pi kam tuhui, waktu tedeh mbon, pigan kami roh benah bo rumah ndu. Baru dikatokon mo jumpo di batang ruang. Jumpo di batang ruang di, idi mo kito tandok kompromi kedah secaro keluarga untuk meminang. Ya, barangkali di meminang no lot duo he jadi di, lot duo proses. Mene meminang secara kekeluargaan tanpa diikutsertakan pegawai adat, pegawai hukum, maka segala bentuk resiko pertunangan di mbon yang barangkali terjadi kemalangan, yang barangkali terjadi engkar janji, ini nalot dilibatkan nangeh adat hukum, karena kak di nalot kita tunggu. Jadi, keluarga yang menyelesaikan. Nah, karena mbui kejadian yang ini sulit diselesaikan oleh pihak keluarga, sehingga terjadi, ya, macam-macam, mulai dendam segala macam, maka diikutsertakan mo pegawai adat, pegawai hukum untuk mengantisipasi terjadinya permasalahan-permasalahan yang timbul andai kata dari peminangan atau pertunangan di terjadi engkar janji dan segala macam. Maka diikutsertakan pegawai adat, pegawai hukum, karena andai kata mbon terjadi di pi kak ino karena yang mampu menyelesaikan secara pimpinan adat dengan hukum. Ini mo kira-kira kemudian baru, ya, dilanjutkan mo bo keno gere no setelah meminang, baru kita tentukan jangka waktu no piga bulan kah, pigan kah dilaksanakan keno gere no bo ngelapor bo kantor Kuaket, kemudian pigan cari wari, waktu istilah tu Kluet di gere ko nendok wari, mende baso Aceh di terokon kohuro. Di baru selanjutno nggo tentu hari ha no, ya baru, ya barangkali ikut mo suang dilaksanakan rangkaian kegiatan di pigan mekacar no, waktu wari di, di wari muri beras di mekacar, pi mekacar wari di duo berngi mekacar di. Sendah cukup sado berngi aming nalot karo duo berngi. Kan nekah tu kerjo di sampai soh seminggu mene wari di. Duo berngi mekacar. Pi di berngi anu, berngi ka alongan di lot gere jago abuan suang gere do. Baru mbobo sempeli. Jadi di wari muri beras di mene wari di lot suang alongan pebesanan. Jadi alongan pebesanan di dari pihak anak laki lebih. Yang ikut alongan di mene lot sistem alongan pebesanan menurut pakat, tapi di oyak ya bukan adat di mukok resam. Jadi biasonyo pemamuan, pewalian, perimpean, kak semendo, kemudian kak sentuwoi, lot limo kalak ni lebih kurang. Alongan pebesanan di, kealongan beras, ningor, kemudian kepeng, manok sebuah. Mene anak laki ari, manok merguh, dimbah ke anak beru ri. Kepeng selatke di bakul beras i. Misalno mene 10.000 kita selatke, ni wari di 1.000 kan, 1.000 kita selatke. Jadi nahan nggo pi kita alongan bo rumah anak beru, ulak pihak anak laki ini. Jadi di nahan disambut oleh pemamuan, pewalian yang bagi perimpean dari belah beru ari nyambut kita roh di meri keno gere no ngidang ko lawi, meri mangan segalo macam kak idi anu. Kemudian ulak dari pihak laki, baru suang anak beru nari alongan so menah, ngembah manok beberu. Proses ke, anu, kelengkapan no bagi nani kano. Meni kito nyelatkan kepeng di baku beras ni 1.000 atau 10.000, ini di anak beru ari lebih suang nganu kadi. Nah, lebih suang di anu ka. Bagidi kiro-kiro anu no, proses no sampai soh bo berngi sempeli. Di berngi sempeli, sebelum berngi sempeli kito, dikatokan waktu kito keluar jadi lot kak mangan manok. Jadi kak mangan manok no rujukan no bo pemamoan, oyak bo pewalian. Cuman ino bantu ngo karu daro idi ngo sendah. Nalot menurut anu nange, nalot menurut adat nange. Mbui yang ngo menyimpang-nyimpang. Nah, ino barangkali perlu kito luruskan kembali bagi pemamoan, serah pemamoan nubi. Ini serah pemamoan no yang dimaksud di seluruh mamo no. Tapi untuk sebagai nerimo serah di, cuman duo kak bagi kucurokkan nubi, meni 15 mamo no atau 20 mamo no, nak mungkin 20 no bo rumah kak ngadap kecik. Cuman ditenggu duo kalak. Sebagai kak sentuo i dari pemamoan sebagai pimpinan, kak idi mo yang nerimo serah di. Kemudian di kegiatan no sehari-hari kerian terlibat. Tapi sendah nak bagidi nange. Karno kak nak paham barangkali. Misal no yang nerimo pemamoan, aku misal no dengan sado kak. Idi seluruh rangkaian kegiatan no kami duo kak no mo ameng yang anu, yang terlibat di. Nerimo tamu, ngalong idang, nyiapkon nakan, segalo macam ngurus anu no. Padahal oyak begini. Nah, duo kak no sebagai simbol bedoh yang nerimo serah. Tapi seluruh pemamoan yang di belakang no ikut nubi, yang bagi kukatokon nubi, pemamoan no yang kane gere no, yang terlibat jadi kerian sebenarnyo di. Ino lah terjadi penyimpangan di. Kemudian kak mangan manok. Mangan manok no pi sendah mengada-ada bang menurut penilaian kami pribadi. Mengada-ada no kune, karena di maso-maso waridi, di maso-maso kami yang barangkali dengan anak-anak. Ini persediaan yang diserahkan bo kak mangan manok di pande di, biaso no merisi talam tadi, ulo jawo, serambe, sekengon cabin di biaso no. Kemudian manok sebuah untuk ngguli no. Kemudian sakar kopi, sekengon kopi no. Kemudian rokok sekadar no. Arti no selamo yo di pande di jadi mendakan keroh, ngelas kolawi segalo macam, ino mo kiro-kiro sakar kopi no, ino rokok no. Jadi meni ke mangan yo, sembelih no manok di dengan guli no. Jadi sendah nak begini nange. Pengiduan ngo oyak-oyak, ya, yang akibat no pertama sekali barangkali memberatkan kepada si pemilik kerja di sendiri. Baik di kepare nah maupun di kepare di, pengidahku ngo dos na idi. Pengiduan bak kenan buah naga, bak kenan kane gere no, buah langsat, bak along ke bami, macam-macam legat. Buah apel bagi na sekian kilo, ikan mas, ikan itu. Jadi arti no ini ngo memberatkan sebenarnya. Nah, secara kane gere no, secara etika to ngo berlebihan. Ngo berlebihan ini. Karena yang sederhana no idi mo, ma pinang cerano sebuah bate, setelah bate pinang cerano, kemudian sakar kopi, kemudian rokok, kemudian jadi di ulo jawo, manok sebuah. Nah, idi biaso yang lumrah meni waridi. Nah, jadi sendah ngo macam, bahkan sendah suang wa di hari H no di, lot suang kak nari-narikon kotak suang ngidu. Ngidu kepeng di pin, nalot nange urok terbang, istilah Kluet nak semenggah. Bagi yang kusampaikan nubi, kak mangan manok no rujukan no bo pemamoan. Pemamoan di mo induk no. Mako beni yo si ke ngidu ena si ku ngede ulang bo pewalian. Nah, bantu sendah kan, ndak nggi ni apak to pi ngo roh kak ngembah anu te, ndak ni apak to, toronan wali to di kepare denan serohkan. Nah, oyak tadi. Nah, yang menidom kito ngan ula ya, ula oyak suang ngembah kotak pi, oyak ngembah kaleng. Tapi meni waridi, idi waktu ketiko waktu mangan ditenggu mo pemamoan di. Nah, diasekon hidangan di sebuah kamar, di sebuah ruangan, ngo lengkap untuk misalnya mengaruhi. Diasekon rakan gule, ditenggo mo beri pemamoan disuruh mangan. Suruh mangan. Ruangan rakan ngo kami siapkon, kamu pemamoan benah mangan kerian. Ngo pe mangan baru lang bi kam rue, kami penting ino yang ulet terjadi penyimpangan-penyimpangan, sehingga dirasokon oleh masyarakat, artina ngo bengkot hura-hura, bengkot boros menurut penilaian. Kemudian bagidi kano gat mpanger, entah anak senat mpanger bo masjid, entah kak kawin anak beru, biasanya kawin anak beru yang dembah bo masjid gat mpanger. Ini masangi-sangian, masangi-sangian sampai tamu-tamu yang dari rue daerah nari, sabab idi berdekatan hubungan kekeluargaan no gat idi pe dicucuri. Ini arti apa gini? Ya, cuman cukup diduhapi bedak awe do. Puhun no, biaso no yang sasaran di. Mergoh, kam mergoh, kenan kam kelu, atau kenan kam permain. Jadi awe no bedoh, yo disangi. Ino alangkah sedih no kito nyelongi ketiko tamu dari rue nari bena halongan karno yo meraso bagian dari keluarga di, mungkin gat ikut yo mpanger bo masjid, gat dibuyuk ile gat. Bahkan janah di Kampung Sapik lot suah terjadi pemamoan gat direndom ko irigasi, bang dak kena nina, kami rendom. Rendom sa pengiduan nami, pemamoan cerendom ko parik, payah ngerendom pun. Artinya secara etika, ngo bertentangan dengan adat istiadat to ngan resam to. Nah, ino kira-kira yang penyimpangan-penyimpangan yang terjadi. Tapi ino mo yang barangkali kami menyampaikan mungkin perlu pelurusan supaya kita ketahui bahwa hal-hal yang kita anggap pemborosan ini nalot perlu kita lakukan. Jadi kita lakukan menurut kena gere no amanah-amanah atau yang pernah dilakukan oleh keri orang tua to, supaya etika-etika to, baik dengan orang tua, dengan dak senino segala macam, ini dapat terpelihara. Sampai berngi no dibobo, ya mungkin bobo di mendi kito di Keluat, ini dibobokon oleh ngengudo, karno kito di Keluat no, dalam to katokan lot asrama pemuda. Jadi bagidi yo ngo beranjak dewasa, iyo dibobokon bo rangkang ngudo, diserahkon bo indung ngudo, kemudian diberi nasihat, dan nyono ngo menjadi anggota pemuda. Jadi pado malam iyo diantar bo pelaminan, dibobokon oleh pemuda, arti sebagai perpisahan iyo dengan imbang-imbang no sepergaulan. Kemudian di waktu bobo di pe, adat istiadat to lot suang selawat bobo. Ini macam-macam selawat bobo no tergantung pada daerah no masing-masing. Kemudian, perlu kami tambah barangkali, soh bo rumah anak beru waktu bobo no diikuti dengan telangke. Telangke no kak yang sentuoi dalam rombongan bobo, yang barangkali nahan ik mere petuah, mere nasihat, mere kena gere no pesan-pesan kepado rombongan bobo no, ya maklum mo ngengudo. Jadi yang telangke no mo yang artina mendi ulang kiruh, ulang bagidi cerok, ino kita tandok janah, artina yang telangke no mo yang sebagai sentuoi sekaligus ngantarkan pengantin ni, nyerahkan pengantin ni kepada yang sentuoi suang di anak beru. Karena ni anak beru lot gere no sentuoi. Dinyerahkan bo sentuoi anak beru ni. Sampai selesai acara duduk di pelaminan. Nah, barangkali untuk sementara sengemidi yang ik dapat kami jelaskan, mungkin mui dengan kekurangan-kekurangan, ini dapat mungkin ditambah oleh imbang-imbang yang lain. Sekian, terima kasih. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.